Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla bơar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Teh đak dang ei oei đei 'bĕnh kơ dôm tơdrong ơh sơngon, dôm kơ jơhngơ̆m pơchah, păng dôm kơ bơhngol wơl jrok. Kơdơ đơ̆ng Kră Yang oei chang gô wă yuă, dôm yơ bơngai tơ 'nguaih to oei kăl kơ gơh tơ'bưh hăm tơdrong 'mêm mơnat păng tơdrong tơpă đơ̆ng Sư. 'Bok Kei-Dei jơ̆ Kră Yang kơ pơyan yuă, păng Sư oei wơ̆n krao lu bơ̆n hơdai lăm tơdrong dŏng pơklaih đơ̆ng Sư. Sư krao lu bơ̆n hơmet minh jơhngơ̆m bơ̆ jang, păng gô mơ̆t yak hloi lăm tơdrong chông anhăk đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Năr 'nâu, năr mă 16 khei 8, hơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Tori Troncone, kơ̆l 'bai Pơyan yuă oei gô. Dah đei minh pôm hnam iĕ kơ kơdih kâu, tơdrong blŭng a inh 'maih pơm noh jơ̆ pơtăm minh pơgar 'nhot 'bâu phu. Inh 'maih gơh pai sa hăm 'nhot hơdrih rim wơ̆t ayơ mă inh hơyă. Inh đei tơchĕng mơn đei gơh yak mơ̆t tơ pơgar, phĕ tŏ sĕt hla 'nhot păng chĕp mơ̆t lăm hnam gŏ wă pai hơmet tơmam sa. Mă đĕch tơpă, mă kư̆m 'bĕnh tơdrong hiôk chơt. Inh đei 'măn jơ năr choh teh, pơm kơnong, war hơmet pơgar wă kơ 'lơ̆ng, na kĕ chơ̆n rei adrĕch, pruh đak rim năr. Ưh kơ đei đunh, pơgar 'nhot inh wơ̆ dreng 'lơ̆ng 'bâu rơngơp. Mă lei inh lăp yua dôm lu 'nhot trŏ minh wơ̆t. Đơ̆ng dôm jơ năr păng jơhngơ̆m pran đei yua, inh lăp phĕ 'nhot minh wơ̆t đĕch, wă kơ pai minh wơ̆t sŏng sa tŏ sĕt. Tơpă dôm kơ kơnong 'nhot noh gơh tơgŭm lăm lơ wơ̆t sŏng sa lăm hnam dơnŏ rơnŭk. Mă lei yua kơ inh ưh kơ đei wơ̆t wă phĕ yua, na tuch luch lu sư jê̆ lăp jơ̆ minh pơgar 'nhot ling lang, măt lăng 'lơ̆ng, mă lei ưh kơ đei yua kiơ. Lăm Luka chăl 10, Kră Yang Yêsu wơh lu bơngai pơhrăm păng Sư năm truh tơ lu dêh char păng pơlei wă ră roi bơtho Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng, pơklaih bơngai jĭ jăn păng tơbăt kơ kon bơngai khan dêh char 'Bok Kei-Dei wă jê̆ truh bơih. Sư pơkă kơ lu đe ei khan: 'Ba lơ ră, mă lei hui bơngai năm kĕch ăn. Thoi noh na bơ̆n athei adrin krao khan apinh Tơ'ngla tơm mir wă wơh lơ bơngai năm tơgŭm kĕch. Luka chăl 10 trong 2. 'Bok Pôl gơih nơ̆r krao kư̆m thoi noh kơ khul bơngai lui tơ Rôm. Mă lei dah ưh kơ đei bơngai năm bơtho, thoi yơ đe gơh krao khan adrol. Ưh kơ đei bơngai năm bơtho, thoi yơ đe gơh lui adrol. Ưh kơ đei bơngai năm bơtho, thoi yơ đe gơh kơtơ̆ng adrol. Kră Yang ưh kơ đei wơh đe năm bơtho, thoi yơ đe gơh năm bơtho adrol. Mă lei Sư đei wơh đe năm bơtho bơih, yua kơ hla bơar Sư đei roi thoi âu: Bơ̆n 'bôh đe bơtho Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng jơhngơ̆m bơ̆n hiôk dêh ei. Rôm chăl 10, trong 14 păng 15. Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei tơbăt lu bơ̆n oei arih lăm minh dêh char pơ̆k huŏng. Blŭng a chăl 3. Teh đak 'bĕnh kơ dôm lu kon bơngai ơh sơngon, jĭ jăn, minh drô̆, pơchah păng rơhông. 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu 'bĕnh jơhngơ̆m 'mêm mơnat đei lăng kon bơngai. 'Bôh lu sư oei hli sơngon, đon ưh kơ băt pơm thoi yơ, dang lĕ kơtriu ưh kơ đei tơ'ngla wei lăng. Mathiơ chăl 9 trong 36. Rim bơngai gơh đei ngăl hlôi mơn đei tơdrong tơplih, pơklaih păng jing rơgoh đơ̆ng tơdrong pơgơ̆p hăm Kră Yang Yêsu Krist. Mă lei, tơdah ưh kơ đei bơngai bu ba truh kơ lu sư tơdrong hơmĕng đơ̆ng Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng, lei lu sư gô ling lang wơl jrok, hli tơtăm, păng ưh kơ băt ayơ jơ̆ anih gơnang kơ bơhngol sư. Thoi noh, năr 'nâu, lu bơ̆n athei hơdai minh jơhngơ̆m đon, wă kơ bơyan yuă oei đum jrŭng jrăng 'bơ̆t anăp lu bơ̆n gô ưh kơ đei achăng pơhuach thoi pơgar 'nhot inh. Hơpơi kơ jơhngơ̆m lu bơ̆n gơh pel truh, wă kơ tơnăp krao khan apinh 'Bă wơh pơthim lơ bơngai yak năm tơ kơdơ tih să đơ̆ng Sư. Dôm kơ bơngai gô rei adrĕch, hloi yuă păng ba tơdrong hơmĕng truh kơ lơ bơhngol oei chang gô gơh dŏng pơklaih. Đêl jơ̆ng lu bơngai ba tơdrong 'nao 'lơ̆ng tơ kơpal kông 'lơ̆ng pă băt dang yơ. Lu bơngai roi tơdrong hiôk hian, tơbăt tơdrong 'nao 'lơ̆ng, tơbăt tơdrong dŏng pơklaih, khan kơ Siôn: Kră Yang 'Bok Kei-Dei iĕm oei pơgơ̆r. Êsai chăl 52 trong 7. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ 'Bă mă 'mêm jơ̆ Kră Yang kơ bơyan yuă. Hơpơi apinh Ih hơmet păng athei wơh kơdih kon kư̆m thoi thim lơ bơngai dơ̆ng mơ̆t lăm kơdơ wă ră roi tơdrong 'mêm mơnat păng tơdrong tơpăt đơ̆ng Ih kơ minh teh đak 'bĕnh tơdrong pơsuăt pơsuăt. Apinh Kră Yang pơih măt ăn kơ kon lăng 'bôh lơ bơngai oei kăl kơ gơh băt Ih jŭm dăr kơ lu sư. Apinh Kră Yang 'măn ăn kơ kon jơhngơ̆m mơnat thoi Ih ling lang 'mêm mơnat kơ dôm bơhngol oei wơl hiong. Apinh hơtŭt jơhngơ̆m kon ăn kơ kon tơl tơwih nơ̆r krao đơ̆ng Ih. Apinh ăn kơ kon jơhngơ̆m pơ̆n nuih păng jơhngơ̆m pran wă hơdai yuă iŏk brŏk kơ Ih minh bơyan yuă đei plei trem. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Bol hăm 'bôh kơdơ oei đum jŭng jang 'bơ̆t anăp kăl dêh kơ dôm bơngai yuă thoi lu bơ̆n ưh? Hơpơi khan lu bơ̆n ưh kơ lăp dơ̆ng lăng đĕch ôh, mă lei athei pơ̆n nuih mơ̆t lăm bơyan yuă, wă hơdai Kră Yang yuă iŏk dôm lu bơhngol gĭt kăl oei gô wă gơh dŏng pơklaih. Kră Yang ưh kơ kăl dôm lu bơngai 'lơ̆ng tôm. Sư lăp kăl dôm lu bơngai gô năm hloi. Păng kơplah lu bơ̆n yak năm, Kră Yang gô hơmet, năm hơdai, păng Sư gô pơm gah tơdrong mă lu bơ̆n ưh kơ gơh kơ pơm. Năr 'nâu, hơpơi rim 'nu lu bơ̆n tơl tơwih nơ̆r krao gĭt noh thoi 'bok Êsai sơ̆: Đei inh tơ âu, apinh Ih wơh inh năm. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bol mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hơla 'bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ bol. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm bol.